Maria Vergine. E dopo chi atu visto in cimitero, ciò? Ben, son pasada a saludar a Tonia Bandiera. Ah sì, Maria Vergine, anca quea. Tasi, tasi. Come xe stata quea? A Tonia Bandiera? Ma stavea mal? Ma che stavea mal? No. Ea e a Rita, fin da tosete, e era senpre state spericolate, a tesoro. Sì, ma era cusì. E ndava su a binca banca, sul biscol. Ma ea morta biscoeada? Ma che morta biscoeada, fra un po', demo. Ma alora, come xe suceso? Senpre spericolada, anca el motocross e fasea. Xe stato un incidente, alora. Ma che incidente? Cosa se xe mese in testa de far ultimamente? Cosa? El bungee jumping! Cos'è sto coso qua? El bungee jumping, che i te pica pa un astego, fa quel dee mudande, e i te mola do da un ponte, mati, mati. Ma ea in sulsa? Se sa, tute e do. Ma ti credime, ma alora se ga spacà l'astego? No se ga spacà l'astego. Cosa, come, che vegnese un colpo de un infarto? Ma che infarto? Cioè, speta, se ga butà do? Se te me asa parlar. Dai, contame. Insoma, e voea andar su, insoma, su al ponte, parché bisognava far la saida. Parché e doveva butarse? E doveva butarse. Ma intanto faseva la saida pa andar su: me bute prima mi, no, me bute mi. Ah, proprio cusì, alora tu capìo, sbetiche, eco, mi prima mi, una pi brava. Sprote, voea farse vedar brave. Senpre state sprote. Me bute mi, no, me bute mi, me bute mi. Eco. Insoma, se ga butà a Tonia Bandiera, se ga butà. E par cosa xe morta, alora? E ciò, i vea picà a Rita. Bisogna meterse d'acordo. D'acordo, benedeta, te vede che i ga picà chealtra, cosa te... Se te pica una, no sta butarte ti, benedeta. Ma Tonia Bandiera, Maria, varda che morta. Se a ga cercada, sì, sì, sì. Maria Vergine, pora Tonia. El bungee jumping.